Mayëch yë mëku'uktë, maxpat mëdowtë ya ayuujk. Jadën ëxam nëktsondajkëm ja kajpx matyajkën jamyujkën. Es nëjawëm sutsam yiktun, sutsam nëktunëm, mët ëjts ntij ja diccionario, uk ma it ja puxnëk, ma it nuk may, may jap min ja aw, ja ayuujk. Mëku'uktë, sutsam yë nëktunëmdë. Jawyiin nëjawëmdë ku'awats xa ja puxnëk www.jamyujken.yin-et.com. Ma it ja mëj diccionario, ma adëm nëdukiyë jap joyëmdë, pën tyajotëp ayuujk jay, jap kujaydëp, jats nayidën pëktaktëp sutsam amaxan yiktij. Pën pënts nayidën ka' tsim nyëjawëdëp, jats nëjawë wyandëp, ëjts jap ixadëp, jats nëjawëdëp sutsam yikjay ayuujk. Mëku'uktë, ma n'ixëmdë, ma nëjawëmdë yatpë, ëxap nëjkxëm ma tu'uk página, mëdë xëw www.ayuujk.yin-et.com, ku adëm yap tëjkëm, kap na yap ayuujk jay, nayidën amaxan, ja ya yap yë muk. Kuts mëx nëjawë wyan ti jadën yiktij, uk nëjawë wyandë, ja yë mech jadën xump. Ja yadë nëxëm jadën, naxmul të jemya jadën, es nawëxëm. Jats tu'uk awats, awats. Jadën sum xa kyaxi'ik. Ya nëm ya ja, ja jaju. Xats nyëm, ja jaju. Es nayidën ti jets amaxan, nyëm la mula. Jadën yiktij ayuujk. Jats xam nëkapx, ejemplo: ja jaju ka' tyun. Kuts mënayidën xpat mëdowan, uk pën yë ka' tsim jyotëp yë ayuujk. Ya mets ix tëkxpajtëp ya it. Ja jaju. Jats kapx nayidën sutsam nëkapx. Ja jaju. Mejë, ka' nëko xmëdow, pën mëdowa mejë. Ja jaju. Ja jaju. Es nayidën xom, mo xam nyëm ejemplo. Ya it nayidën tëkxpajtëm. Ja jaju ka' tyun. Ja jaju ka' tyun. Ja jaju ka' tyun. Jadën xa tyun. Kuts mënëts ka' wenkpë xnëjawyan kojmë, ja yë mech am xtëkxpajtë pa'oy, ma it tawa'ats, këm tëkë kojmë. Jadënts mëku'uk ya tyun, ku mets nayidën xnëjawyan, nëkpëktajkëm tsam xam nyëm hola. Ja yë mets nayidën xu'ixpë yëdën. Jats jatsyë awats kojmë. Jats xats nëkapx, nëjawyan: En este momento no hay texto en esta página. Puedes buscar el título de esta página en otras páginas, buscar en los registros o editar esta página. Mëku'uktë, pënë pën nyëjawëdëp sutsam ayuujk yiktij hola, ya mech xmo'op editar esta página. Jats jatsyë awats ja página, ya mets xkujayëp, pënë ti yiktij hola. Jats jadën, ja pënts nayidën yiktun wandëp, pënë pën ka' nyëjawëdëp, jats nëjkx ja nayidën tundëp ya, jaydën tu'ixtëp. Jats jatsyë nyëmnë, ya jatsyë nëkapxnë hola. Jadën xa'ak nuktan ixëmdë. Ëxa idën nuk pëktajkëm saludos. Xats jatsyë awats kojmë. Xats nëkapx saludos. Palabras más usadas, los saludos. May. Xats yë nëkapx jadën mëku'uktë. Pënë kuts më nyëm, pues ka' yë, ka' yë, ya wadën pënts. Pues mech jap nëjk, ya xkadukte, pues tu'uk página xka'awatstë, pues mëdë xëw. Mëd yë nëkapx ja www.jamyujken.yin-et.com. Ya pues më xkujayëp nayidën, pënë ku mech ya pë nëjkx jim, ja xikpat wandëp ja matyajkën ja ayuujk, kajpx matyajkën ayuujk, uk amaxan nayidën. Ya mets xkujayëp. Nëpëktajkëm. Wa nuk pëktajkëm suun. Suun. Jats pëktajkëm buscar, pën jap jadën. Xa nyëm: No hay resultados que cumplan los criterios de búsqueda. Jats nyëm: Crea la página suun en este wiki. Ja'ats më yaxpëktak suun. Ja it. Jats më ta yaxkujayëp: suun igual a música. Música. Yëdën tsyë pëktak. Ja suun, suun, ja suun jam jakam. Tajkëm ejemplo. Xats ani yëdën, ats yë mëxpëktak guardar la página. Xats ani dën ti wyana. Suun igual a música. Ejemplo: ja suun jam jakam. Tan tëkay, tan tëkay. Ats më yaxpëktajkëm editar. Ats pëktaktë. Nam chi xa wyan. Ejemplo: ja suun jam jakam. Ats më yaxpëktajkëm es más tsuj xëxwan, editor enriquecido. Xats ani dën más tsujkon kyaxi'ik, ya më xiktëkats, pën say xikkaxëk wandë, ya më xiktëkatspë po'op, tsaps, tsuxk, idën tsuxk, chad, ja suun jam jakam, ats më xiktëkatspë ya. Yë yujkën say ix. Xats mëku'uk jadën say ixpëktajkëm guardar, grabar la página. Tëtsënët. Ku xap nëjkxëm jadëkojk. Ya it, ya nëktunëm nayidën, ku nuk pëktajkëm ya ixpajtëm nyëm. Ëxa nëk nëjkxëm. Suun. Kan mi, suun. Na ka ajan tsim pëktajkëm na eka. Aja. Pëktajkëm yat VK6CO. Xat awana tsimchokëm mëdë xëw arroba punto com. Tëtsënët. Kuts xam pëktajkëm të xu'ixtë ku ntëkxpajtë, tats yë të dyikawats, xats nëkapx: suun, música, ejemplo, ja suun jam jakam. Jadënts mëku'uktë, ëxam të xëkyujtë, pën jamëts xa'ak nëjawëwyan, tun may'ajtë iktëwdë, jets nëkapx ya it, ma it yë puxnëk ya mëdë xëw www.ayuujk.yin-et.com. Dios kujuydë.